بالله ربا، وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، Radyo Natin FM, Cotabato City. Only one who promises always true. Singalan no station manager. Saki manam su watan no. Sia kano, sia kano agama Islam. Abdullah Makakua Ya Gai tano saguna, manga Bangsamoro, gai na Salasa manam, ika-1 den sia sa kano ulan-ulan no June 2021. Ika-20 tano manam sia sa kano ulan-ulan no Shawwal sa 1400 nando 42. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian sia kano agama Islam, nia manem ba so programa tano a Manuliman Tano Bangsamoro. Special edition sa kano nia ba a gai, gumanat sa gai na Salasa, Arba, Khamis. Nan anggo na namba na special no Manuliman Tano Bangsamoro. Kagina ka maitu, manga pagali nami, manga lusud ami sa tian sia kano agama Islam. My eyes cannot see you, and yet my heart believes your miracles. So nia ba a programa tano a dalem a sponsor ni Honorable Attorney Omar Yasser C. Sema. Sa kamaitu bon mambo si Honorable Attorney Lanang Ali Junior. Silan ba nia a manga tao na pedtibalo silan sabap sa kano pidtalo a kapenggasto nilan sa kano manga tamok ilan sa lalan sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sa kamaitu bon a balasan silan no Allahu Subhanahu wa Ta'ala kano nia a kapedtabang ilan sa kano nia programa tano a Manuliman Tano Bangsamoro. Sa kamaitu bon mambo si Brother Muhammad Haidar Midtimbang. Sia nu matun i klinik nin sa Barangay Calsada, Sultan Kudarat, Maguindanao. Kagina ka maitu na pamakinegen tano salkanin a manga testimony sabap sa kano kapenggagamutan nin sia sa kano klinik nin sa Barangay Calsada, Sultan Kudarat, Maguindanao. Assalamu alaikum. Pasabut kano langon a Bangsamoro. Continue bon so free health consultation atawa ka check-up tano sa Bangsamoro Wellness Hub sa Barangay Calsada, Sultan Kudarat, Maguindanao. Mama no si Brother Muhammad Haidar Midtimbang. Nia so number tano, 09273758030. Alhamdulillah, madakel den samaya i naka-avail kano free health consultation tano. Alhamdulillah, madakel den samaya i manga pinadapan o Allahu Ta'ala a migkapia so manga kagedam nilan. So Allahu Ta'ala i masla a penggamot. Upama ka aden salkano i cyst, goiter, stroke, high blood, arthritis, paralytic, diabetic, asthmatic, bone problem, kidney problem, liver problem, skin problem, prostate problem, myoma, ovarian problem, and cervical problem, na bisita kano kano klinik tano. Uman gai na Khamis, iganat sa alas-7 taman sa alas-11 sa mapita. Para makalista kano na i-text nu so ngalan nu sia kano number tano. Nia so number tano, 09273758030. Salemanan tano, 09273758030. Manok at pato. Bangsamoro, angay kano den sa Arab litsong manok at pato. Bangsamoro, di kano pendua-dua ka halal nando mapia i nanam nin ka Bangsamoro bon i pamarihala lon. So Arab litsong manok nando pato na sia no maton sa Barangay Datu Balabaran, corner Bubong, along National Highway, Cotabato City. Su Arab litsong manok at pato na matun bun sia sa Barangay Crossing Simuay, Da'wa Center, Sultan Kudarat, Maguindanao, along National Highway. Su Arab litsong manok at pato na matun bun sia sa Barangay Makir, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Corner papasok sa hospital along National Highway Dinaig, Maguindanao. Nia lun kigkuan sa kanu namba Arab litsong manok endu pato na da salakau ya tabia si Muhammad Pasigan. Upama ka malilini kanu m-order sa kanu Arab litsong manok endu pato, na nia su number nilan 09157972097. Pedsalumanan ku, 09157972097. Kagina ka maitu, manga pagali nami, manga lusud ami sa tian sia kanu agama Islam. Na, insha Allahu subhanahu wa ta'ala na makineg umanam su andang sia a kalayaman nu, ya nin mana na gaistanu sa kanu niaba a gay, insha Allahu subhanahu wa ta'ala, andang bun manem, ya nin mana na nauget den a paginenggay na makineg ku. Ugaid'a sabap sa kanu katitimpuan na da nu pan sekanin mangakineg sa kanu malu natana-tana a manga timpu sabap sa kanu situation. Ugaid'a saguna, insha Allahu subhanahu wa ta'ala, na makineg nu den sekanin. Di ku den edtalun i ngala nin ka apia ngin den na minggeda-geda den su pamusungan nu sa maya, nia den ba su pagapa nami. Bangsamoro Matabanga, isalam ku muna sa kanu, sa gumanat sia sa Sultan Kudarat, Maguindanao, si Bai Marina Sandigan, Alex Piraring, Lady Nor, Lady Nor, Bai Marina, si Tayanday Mamugkat, mapia kapakikineg san. Si Liri Pink, si Liri Pink. Si Bai Irene Mastura. Mapia kapakikineg san a, Bai Irene. Pakatanug ka i radyo nengka anan. Kamitun mambu pedsalamen ku sia sa Barangay Datu Balabaran. Mana sila Latif Tomas, su kaluma nin, si Lugaya Abubakar, endu su manga wata nengka san, mapia kapakikineg san. Sila Babu Limbo endu su manga wata ni Babu Limbo endu su manga apu nin. Sila Nolds, mapia kapakikineg san, Nolds. Endu su langun nu nangalipatanan na special salkanu langun. Kagina ka maitu, manga pagali nami, manga lusud ami sa tian sia kanu agama Islam, na inggay ku den su bagel u kawang-kawangan sia kanu andang a paginenggay nu sa kanu Matabanga Association endu su manga Bangsamoro a pakikineg sia kanu sakup nu Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kagina ka maitu na gagalu a makapagetaw aku manem, embalingan aku manem amay insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maitu na nia den su nasasangan. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي المستمعون، أسعد الله أوقاتكم في كل خير. صباح الخير. السلام عليكم، everyone. Manga Bangsamoro a pakikineg kanu niaba a pakaragian tanu a Manuliman Tanu Bangsamoro, a kakineg tanu sia kanu papedtayan tanu, station tanu a DXTC 95.9 Radyo Natin FM, sia sa Cotabato City. Mapia-mapia a mapita salkanu langun. Su sia sa 37 barangay a nasakupan u Cotabato City, matenggaw, mawasa, bagulan a mapita salkanu. Sia mambu sa liu na Cotabato a nia, su manga barangay a nasakup Maguindanao atawa ka sia sa Sultan Kudarat. رضيت بالله ربا. Mana sia sa kuana, sia sa Sultan Kudarat, Sultan Mastura, Parang, san sa Iranun area. Enggu sia mambu sa sakup barangay na, atawa ka sakup manga barangay a sakup Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Nggu sia sa Datu Blah Sinsuat, Maguindanao. Nggu sia sa munisipyo na Kabuntalan. Nggu su kauman u nia station tanu. Mapia-mapia mapita salkanu. Su sia sa Su manga pagari tanu sa giangkai coastal areas, giangkai a Lanao del Sur. Lagid a giangkanan Kapatagan, Balabagan, Malabang, Picong, agu taman sa East Indigo, su taman araw tanu u niya ngasangkuan a giangkai station tanu. Mapia-mapia kapipita rekanu san manga bangsa ku a manga Maranao. Lagid mambu sa giangkanan manga bangsa tanu sa giangkanan a Buldon, Matanog, Barira, su manga ginaway tanu san, manga layuk tanu. Sa labaw run sa giangkanan a Barangay Patot sa Pigcawayan, marani sa giangkanan a Buldon. Mapia-mapia a kapanguran iyan rektanu. Pangenin tanu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala ba tanu den mapipia. Began niyan rektanu su giangkutu a kapipia a ginawa sa dunia sampai sa alungan a mauri. Pedsalaman ku bun su giangkanan a babay ami, pagari ami sa giangkanan a Kaigan, si Fatima Udasan, anggu su pagari niyan mambu sa giangkai a Cotabato City, sa Lugay-Lugay, si Noraida Udasan. Salam bu mambu sa ki Bai Marina Sandigan, AKA Lady Wine. Mapia mapita san salkanu, su Vice President u manga mama sa umpungan tanu, Manuliman Tanu Bangsamoro atawa ka su Matabang, mana si Datu Alex Piraring, su tanu si Abdurrahim, balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, taliman nin su langun-langun u mapia a nanggalbek tanu, nggu su sekanu, langun-langun tanu den pasurgan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Lady Nor sa Kapimpilan, mapia mapita san Lady Nor. Taman sa partner, si Bai Irene Mastura. Sukran, sukran. Si Babu Limbo sa Pimbaglan, sa manga wata nin, si Nords, si Puti, si Noraida Samsuddin, sa Barangay Datu Balabaran. Anggu su si Latif Thomas, anggu su pagali nin. Si Latif Thomas sa Barangay Balabaran, Datu Balabaran, Cotabato. Su butiga Alvin a papadayan nin si Rugaya Abu Bakar. Mapia-mapia mapita salkanu. Su pagali nami mambu sa Kabuntalan, si Lady Pink, mapia kapakikineg san an. Pagali nami si Lady Pink, anggu su langun u pakikineg san. Sukran, sukran salkanu langun. San mambu sa Baka, si Bainaut Ibrahim sa Baka, sa Datu Pinguiaman, DOS, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Ampun-ampun kanu nauget a timpu a da tanu makapakinega, sabap sa katawan nu bun i sabap in. Su niya ba, insya Allah, pangenin tanu na adi di mambu i malalayun den su kapia na manggiginawa, sampai sia salkanu mambu, insya Allah. Su nalipatanan ku, na ampun-ampun, upama nalipatanan ku sia kanu manga tagapeda tanu. Adi di mambu u mapia kanu bun san a. Mapia tanu langun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Billahi rabba. Insya Allah na amayan tu na ukan nami su kapedtawag, amayan tu, daung ku bu salkanu i kapakay na tumawag kanu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saguna ba niya a timpu na ika-20 den kanu Syawal, naka-20 gay den i kinapasad u Ramadan. Ya kanu timpu nu Ramadan, na da tanu makapakinega. Daw da kanu makineg. Sabap sa su takdir u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidsan ka maitu, sa naka-20 den su Ramadan, na niya ba a timpu, na niya nasisita, na maibalu itu uman isa su ginawa nin, sa ndaw taman i kapenggalbek in kanu mapia a pinggalbek in kanu timpu nu puasa. Ngintu su tu ba a timpu a kinggalbek in sa mapia na ngintu lalayun bun sampai saguna? Su Ibn Rajab Al-Hambali, sia kanu kitab a Lataiful Ma'arif, na niya nin pidtalu. Ped, tig in, sa manga sipat, tinalima nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su galbek u ulipen in kanu timpu nu Ramadan, na amay, tig in, ka mapasad su Ramadan, na makatalus in, makatulayun in, continue su kapenggalbek in kanu mapia. Dikena u mambu Ramadan i kapenggalbek sa mapia. Ha? Aden kantu a niya manggula, na u mambu Ramadan i kanggalbek ta sa mapia, na sia kanu kinapasad u Ramadan, na mbalingan tambul su matua nu babasal, ka mana bun da badiang ka sanaya bun su ampik. Sabap lu na niya nasisita na kanu taw a Muslim a tidtu a minuteng, minanged su palitiaya nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malalayun su kanggalbek in sa mapia. Kagina ikaisa, enduken, ngintu ka kailangan a malalayun? Ikaisa, na makakua ka sa balas. Ikadua, na niya tanud-tanudan na kapedsagad tanu sa dunia, na di nengka kasigulu na pelalakaw ka sa malibuteng, na kanu sa gay, kanu sa, ngin a uras, apia ngin a kutika na maansad ka kanu pesu. Nia nin mana antu ba su pakuburan u tau. Nia nin mana na uman ka pelalakaw, na naatag kanu pakuburan ka, matag ka bun magisan ka na pelalakaw sa malibuteng, na di nengka kasigu kanu andaw anan, na makatibu ka sa kalut, na ntu ba su kapatay, manga pagali ku. Nia nin mana na ingatan tanu i nan. Ha? Su Allah Subhanahu wa Ta'ala pidtalu nin bun sa Qur'an sa Suratul Baqarah, "Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun." Ikagilek'u su timpu a mbalingan kanu den sa laki tig u Allah. Mbalingan kanu lun. Su gay turja'una ilallah, mbalingan kanu den kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turun ba su kapatay, manga pagali ku, na ika bai ikalimu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pinanutuman ka nin sa ingati ka. Su ikagilek nengka, preparadu-i ka, pagadili ka, ingati ka benal i kapapatay ba nan. Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Ikagilek'u su timpu a mbalingan kanu den sa laki. Mbalingan kanu den, muli kanu den kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulian u ntu a kambalingan nu, na di kanu den makambalingan sia sa dunia. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Ulian nin na langun u pinggalebek nengka sia sa dunia, manaut mati walu pinggalebek nengka, mapayag masulen, magisan pan i mapia enggu mawag, a inisulen nengka inisikritu nengka, minukit sa mapia, minukit sa mawag a mapayag masulen, manaut mati walu pinggalebek nengka. Na pembalasan, pagenggan den u Allahu Ta'ala sa balas. In khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Amay ka nia nengka pinggalebek a manaut mati walu, mapayag masulen, i di mapia, na maitu bun ba di bun mapia i ibalas nin. In khairan fa khairan, na amay ka nia nengka pinggalebek sa dunia, mapayag masulen, manaut mati walu i kinggalebek nengka lun, i mapia, na mapia bun i manggiginawa nengka, mapia bun i ibalas lun nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Ntu ba i ped a kaingat tanu lun, kaingat tanu sa kapatay a nia. Maitu ba i pasanan tanu lun, balumanan ku, makapelalakaw sa malibuteng a di nengka katawan ndaw anan tampal, na makatibu ka sa kalut, maansad ka sa kalut, na nia bun ba mana ba su kapatay. Na ntu ba i nasisita sa kalalayun tanu kanu pinggalebek tanu a mapia. Kena pejagad bu i Ramadan antu na ntu bu i kinggalebek tanu. Italus tanu taman sa kapasad nin, kagina nduken entu su kapatay na ya'til mautu baghtatan. Pakauma su kapatay sa panekaw, di nengka kasabutan, manga Bangsamoro. Ulian a puasa a nia, pila i manga lukes tanu, manga pagali tanu, manga Bangsamoro a aden paninindeg nin kanu maltabat u Islam, enggu su Bangsamoro, enggu su inged tanu, na nda i kinapasad u Ramadan, na mana silan midtundug-tundug i kinapatay nilan, kinambalingan nilan kanu limu nin, kinambalingan nilan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maitu ba su kapatay. Na di tanu kasigu salkitanu, kanu sagay na magna mi sendaw, na sekitanu i pakatundug, na amay ka nia makauma salkitanu, atau ka mauma tanu na kapatay, na lu tanu kanu kapenggalebek sa di mapia, la samahallah, na duan-duan tanu den u makauma tanu sa gay a mauli, amay ka lu tanu kabantayan kanu kinailat atau kanu kinabapas u kapenggalebek kanu mapia, ka lu tanu kanu mimbalingan tambulu, kamatuan, su matua nu babasal, mana bun dab padian ka san aya bun su ampik, ka ndaw su galebek nengka kanu unan pan u da katalingguma nu Ramadan, na pimbalinganan nengka kanu ulian u kinaipus u Ramadan. Join me on Facebook. Sabap lu, manga Bangsamoro, na nia nasisita na kaingatan tanu su kapatay kagina mapia bu u sia tanu mabantay kanu kapenggalebek tanu kanu mapia, kanu kapegkauma nu kapatay salkitanu. وبمحمد صلى الله عليه وسلم. Kagina ka maitu, manga bangsa ku manga Bangsamoro, na namba i ped a kalalayun tanu sa kanggalebek tanu sia sa dunia. Na balumanan tanu mbitiala, i dua timan bu i pagagawa sia ka mapia bu enggu mawag. Pinggastu nengka i tamuk na dua timan bu. Lu nengka pinggastu i tamuk ka sa mapia, atau ka lu sa mawag, dua timan bu. Na lu sa gay a mauli na dua timan bun. Su mawag na lu sa naraka. Su mapia na lu sa surga. Su mawag na lu sa naraka, amay ka di nin mataubat, di sekanin makataubat, di mairis, di mapunas, di makalila salkanin su dusa a nanggalebek nin sia sa dunia, kanu timpu a bibiag pan sekanin, na nda i kabandus a niawa nin ka dama na dapik nin sa kinapatay nin su dusa nin, na ntu ba i kaludep nin sa surga. Ugaid na amay ka su dusa a nandusa nin sia sa ludep a dunia, liaun a dunia kanu timpu a bibiag sekanin, na amay ka na dapik nin sa kinapatay nin i nalila salkanin u Allah Subhanahu wa Ta'ala, lu makabawan sa surga. Su nakanggalebek sa dusa a nakalila salkanin u Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanu unan u kinabandus u niawa nin, na ntu den ba makaludep sekanin sa surga. Amay ka insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, miug su Allah Subhanahu wa Ta'ala, makaludep sekanin sa surga, kalilan sekanin u Allah Subhanahu wa Ta'ala.You I strive, and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one, your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day, I say in all my prayers, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم، سلم نبيا ورسولا. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na aden kadtalu nu Ahmad bin Hanbal a tig nin, "Bi'sal qawmul ladhina la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadan." "Bi'sal qawmul ladhina la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadan." Nia nin mana itu, manga Bangsamoro, kanu kadtalu nu Imam Ahmad bin Hanbal, na masu Imam Hanbali tig nilan. Na nia ba kadtalu nin. Mawag a benal tig nin a tau, di mapia a tau i nia nin bu katadem, ntu nin bu malugud su Allahu Ta'ala amay ka Ramadan. Ha? Mapasang a benal mambu man i niya ta bu katadem kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanggalebek sa mapia na amaika Ramadan. Kena den Ramadan na mapasang den a benal, pembalingan den kanu kuana. Okay, niya ta pangenin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na langun tanu na pamandun nu Ramadan. Su Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu na niya nin pidtalu: شر الضلالة ضلالة بعد الهدى. شر الضلالة ضلالة بعد الهدى. Niya tig'in mawag a benal a kadadag a taw na su kadadag a ulian nu kinatutulu lun. Niya nin mana na natawan ka i sia i lalan a pagukitan. Niya ba i lalan a makatalus ka lu i, da lalan a pagukitan ka sa timambu. Na entu ba i pagukitan sa makasampay ka lu i sa pedamanan ka antu, mapia gaid. Masampay ka intu a mapia antu a pebpawangan nengka, na da, kuana, da simu ketin, diri-diritsu, mapia gaid a lalan, ulian i natawan ka na simudia ka pun, na di ka makatalingguma lu ba. شر الضلالة ضلالة بعد الهدى, katawan ka i lalan a matidtu, na di ka pamun mukit lu. Inunta natawan ka i lu ba i pagukitan, na entu ba i kun i mawag a benal a kadadag tig u Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Kagina ka maitu na niya tanu mbitialan sia, manga ped a manga Bangsamoro a pamag-text san a niya, insha Allah na ampun kanu bu ka basi batian ku bu amaitu insha Allah, ka pamakutan tanu i oras ka nauget aku da maka-on board, na ugaid na pamakutan tanu i oras insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batian ku i niya insha Allah Subhanahu wa Ta'ala amaitu, langun-langun kanu manga pagali ku, pangenin tanu i mapia kanu langun. So si Doctor Mahid pabapalungunang ku, ka pia sia sa manga masgit a niya ka ngayan ku na pedtalun ku bu niya ba. Na tig'in u mengka kailangan nengka a da kalayami i galebek a, di nengka kalayaman i galebek ba antu, bali kalinian nengka mapermanente i kanggalebek nengka lun. Niya nin mana na kalinian nengka i tua, entu den mambu i galebeken nengka mapia. Na niya tig'in style lun na upama ka sia sa kadsambayang upama, na di ka pakagaga pembangun sa subuh. Na kagina mapia gaid i kapedtulug, labi nu maya ba a matenggaw gaid den a niya a pagugulan. Mapia gaid i kapedtulug sa maya ba, kapedtalikubung. Na di ka galini pembangun. Di ka pakagaga pembangun, ka aden pan antu di ka man pakagedam. Na niya ka tig'in style na kua ka sa niya a pembagting a niya a lilus, atawa ka manga cellphone a aden alarm nin a pembagting. Na upama saguna na alas 4:13 upama i kapeludep a waktu na subuh, na kapakayan, before intu, di pan gauma i alas 4:13 antu na pembagtingen nengka, endu makaimamang ka, na mapakay ka pagabdas ka. Na niya ka tig'in style a pembagting ka sa upama na di mauma entu, upama na tig nengka alas 4:10, alas 4:05, alas 4 a talutup. Pia ndaw lu ba. Na importante di mauma entu i talutup antu a kapagebang na pembagting ka tig'in. Na niya nengka tig'in style lun na di nengka dulugi sa maya a kapagiga nengka antu a ndulugen nengka, kagina niya nengka kagelida, pinindut nengka bun upama su cellphone, inimatayan nengka, mimbalingan ka den. Ugaid na tig'in na itangka nengka sa niya tig'in estimate a katangka nengka lun na makauma sa makatindeg ka, makambangun ka, makatindeg ka, makalakaw ka. Niya nin mana na kasangkadan nengka sa pia dua sangkad, nu kapakay matelu sangkad, na importante i matanug, makineg nengka, na makagedam ka ba antu. Na ndaw i kaimatay nengka lun antu na nakagedam ka, nakambangun ka, nakaayan ka, nakaimamang ka, limakaw ka sa dua sangkad, telu sangkad, inimatayan nengka, na makataus ka den ba antu, kuan nengka, tig nengka. Muli mo nabua, nakambangun aku den, di aku den mbalingan sa igan ku ka di aku pamun makadsambayang. Di aku pamun makagedam. Na kagina den kaandang ka, na entu ba di ka den mbangun. Ugaid na ka lu ka pamun sa igan nengka, na malegen tig'in. Na entu ba, ka penggalebek sa entu ba tig'in na ludep u 15 gay. Na di ka tig'in lemepas, da ka, kemana lu ba, di ka lemepas. Sa maya aden antu na saguna na pinambagting ka, na amag a di. Basta 15 gay na tundug-tundug intu a di ka mag-absent sa pembagting ka, sa maitu ba i ukit nin sa pidtalu ku antu, ka ndaw tig'in ka 15 gay, na iawa nengka intu ba a lilus ba antu, ka amaika malipus tig'in ka iawa nengka su lilus, na apia tig'in da den bagting, na sabap sa nalayaman nengka, na 15 gay a kinalayam nengka lun, na iawa nengka su pembagting, ka makagedam ka tig'in. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ngin i kalangan nengka lun, Bangsamoro a pagali ku, i puasa a niya na naka-30 gay. 30 gay a pinamandu ka nin bu, na imposible den a di ka den kuan, a di ka den malayam. Di ka den egkataw. Na mapasang a benal a taw na di magaga su tangis kanu pamusungan nin, ka embalingan egkasela, maitu embalingan su tangis, kemapit muna, demeket baluman su tangis sia kanu pamusungan nin, atawa ka iling-iling u sakit na nagamutan kanu timpu nu puasa, na guna mapasad su puasa na nalukat, naungkal su sakit nin, sabap sa kanu kapaidu nu palitiala kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Your miracles surround me, so clear and easy to see. Allah, you are the Su manga ulama ut tawhid na niya nilan pidtalu na su lumpukan tig'in, asnaful iman, su lumpukan u palitiala na pat timan. Lumpukan u palitiala na pat timan. Ika-isa a palitiala na palitiala tig'in na steady sekanin. Steady a palitiala, di egkasela, di egkanaut, di egkabagel, di egkalubay, di ma-develop, a di menem mabagsak. Ndaw den i kaaden nin na entu den ba, steady den intu. Upama na entu ba tig'in, niya kigkuan sa entu ba a palitiala sa steady antu, di menem maguba, di menem ngainsan, gapia a benal ka steady, na niya kigkuan kanu kaaden nu Allahu Ta'ala kanu entu ba a palitiala, na entu ba su manga nabi, su manga anbiya, agu su manga rusul, su manga nabi agu su manga rasul u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaw i suguan sa lekanilan na entu den ba, ampun bu. Niya kigkuan sa entu ba a palitiala na kanu manga malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niya kigkuan sa entu ba a steady antu a palitiala, di ma-develop, di mabagsak, di egkasela, di egkanaut ka steady, na entu ba su kanu manga malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun bu. Kanu manga malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niya nalabit sa Suratut Tahrim kanu manga malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون." Di nilan supaken su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endaw den i in-order salkanilan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na entu den ba i penggalbeken nilan. Di nian kikisan intu. Kena masa kita, aden pantu maya, kagina da aden sia su boss, da aden sia su big boss, na maya-maya menem i kanggalbek nin ka di ta nin bu gailay. Na su manga malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na steady den, endaw den i in-order salkanilan, u nia order salkanilan i taman sa bangkit, an di ka kuana salkana, siksa nengka ni busak ku uyag-uyag na entu menem. Nia menem order salka i upama sia kanu pakuburan, apia bu sia kanu pakuburan, upama na siksa nengka nin samba, na maitu den ba. Endaw i order salkanilan entu den ba. Sinugu su manga malaikat sa endaw i suguan salkanilan, na entu den ba i palitian nilan, di nilan intu kulangan, di nilan sublan, ka talutup a benal i kapaginugut nilan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden manga malaikat a sampay saguna sinugu silan sa peruku, pedsujud, na sampay saguna peruku bun, pedsujud bun. Nia nilan pan kambuat na amay kabangkitan su dunia. Entu ba su manga malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ikadua a lumpukan a palitiala na di menem egkanaut ka makin egkasela. Di menem magubal ka makin maputus a mapia. Di mabagsak ka makin ma-develop. Di egkanaut ka makin egkasela. Makin, kena gawa, ka makin egkapia benal. Di egkalubay ka makin egkabagel. Na nia gkuan sa entu ba palitiala na kanu manga anbiya enggu su manga rusul, kanu manga nabi enggu kanu manga rasul u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entu ba i lekanilan a palitiala. Na su manga nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apia ngin i suguan, apia ngin i makauma salkanilan na bataluan, na di makaungen intu kanu simba nilan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila bu i manga nabi a nakaukit silan sia kanu manga ulul azm. Napasangan silan kanu manga taw nilan. Na 25 i nalabit sa Qur'an. A dua ulul azm. Namba su manga rasul u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upama nu Ibrahim alaihi salam. Nauget a benal, matua den sekanin sa kinambata nin. Sakataw bu menem pan i wata nin ka su Ibrahim. Ulian nin na nia pidtalu nu Allahu Ta'ala sumbalin nin. Na duken ka sinumbali nin bun ugaid. Na sabap kanu takdir u Allahu Ta'ala. Na da nin kaba da masumbali sa entu den ka sinambian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kibas a ebpun sa surga. Na entu ba i palitiala. Dikena daw salkanin i aden pan antu a tig nin, ngin i nia ka matua aku den na pabad ka makambata aku, na ngintu ka ipasumbali pan salaki, sakataw nin bu menem a wata, na ngintu, di sa ka da sekanin makadtalu sa entu, sabap kanu kabagel a palitian nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, you're the source of Namba i taman a bagel u palitiala nu manga nabi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga Bangsamoro. Madakel intu bataluan salkanilan. Su nabi na pinangelen sekanin, pagimatayan sekanin, pinanaguan sa madidis, pinanaguan sa maledsik su pagukitan nin sa kapedsambayang. Da makaungen salkanin sa kinanggalbek nin kanu suguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamagayanan sekanin, na da makaungen salkanin intu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sumpatan tanu su nia ba a pantag kanu manga nabi, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amayka uras tanu, mamakatalundug a timpu, amayka mapia pamun su kutika, amayka bibiag tanu pamun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bi Muhammad. Nia ikatelu a palitiala, lumpukan u palitiala, asnaful iman, na mana su nia nin nabitiala nu manga ulama u tauhid, na palitiala a di egkasela ka makin egkanaut. Di sekanin ma-develop ka makin mabagsak. Di lenu ka makin maatras, di maabanti ka makin maatras, di egkasela ka makin egkanaut, di egkabagel ka makin egkalubay. Na nia gkuan sa namba palitiala, manga Bangsamoro, manga pagali ku, na kanu manga saitan, enggu nia nian uluan, datu nian na su Iblis. Uluan nian, su datu nian na su Iblis. Namba i lekanilan a palitiala, namba i lekanilan a palitiala, manga Bangsamoro. So, sa kagina ka maitu, na nia pagingatan tanu, ka nia problema sa nia ba a kaaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na rinikuis silan kanu Allahu Ta'ala i kagina di den silan makasurga, na nia nilan pinangeni kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sasaten nilan su manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, magabi sa malamag, apia endaw a timpu, apia ngin san, na sasaten nilan apia endaw, apia ngin a uras, mapia man sa dikena mapia, na sasaten nilan, sa endaw i makua nilan na madtapik nilan lemudep kanu naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanu ulipen nu Allahu Ta'ala makua nilan, na tagapeda nian temibu sa naraka. Na nia problema, manga Bangsamoro, na inenggay nu Allahu Ta'ala, inaprubaan nu Allahu Ta'ala su request u saitan, sa endaw i makua nilan kanu ulipen nu Allahu Ta'ala, na madtapik nilan, di bu temibu sa surga, na inaprubaan, kimiug su Allahu Ta'ala sa endaw i makua nilan na madtapik nilan sa naraka. Na ingatan tanu i namba, manga pagali ku, ka malipus su Ramadan na makambalingan tanu sia, makanggalbek tanu sia kanu di kalinian nu Allahu Ta'ala. Na lu tanu ba mabantay, pangenin ta kanu Allahu Ta'ala di tanu manggula intu, ka lu ba mabantay su taw kanu kapenggalbek nin sa entu ba kanu kuas kanina saitan. Na pakikinega nu intu ba, tanudi nu intu ba bitiala ku ba antu. Nia bu na tabia a di nilan makua kanu ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na entu ba su manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a penggalbeken nilan su suguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tulus ikhlas. Ikhlas a benal i kapenggalbek nilan lun. Di nilan penggalbeken sa endaw nganin, ka ikhlas a benal i kapenggalbek nilan lun. Na entu ba i di nilan makua, di makua nu saitan, di nilan madtagapeda, ka entu ba i kagilek u saitan, di magaga nu saitan semasat, di kaludepan nu saitan. Na su manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a penggalbeken nilan su suguan nu Allahu Ta'ala sa ikhlas a benal i kapenggalbek nilan lun, manga Bangsamoro. وبالإسلام دينا. Kagina ka maitu, ikapat, na insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sumpatan tanu bu sa mauma nia, ikapat, alumpukan u palitiala, ugaid na nia ba ikatelu i pinakamawag, egun tela isa i ikapat. Insya Allah, na pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i makasampai ta bun. Kagina ka maitu, na batian ku muna i manga text a nia, aden a nia pedtawag, na sumpanan ku bu amai antu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka batian ku muna i manga text a nia u manga pagali tanu a nakatext salkitanu kanu namba a kutika a kaprogram tanu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam Ustaz, alhamdulillah ka nakineg ami su suara nengka. Ustaz, nakikineg ku bun si Ate Fatima Uai Udasan, agu su wata nin a si Abdul Karim Udasan, lu sa Sitio Kaigan, Barangay Liong, Buldon, Maguindanao, si Babai anan, da ka makalipatani a. Nuraida Udasan, mapia kapipita salkanu san. Abdul Karim, Fatima Udasan, mapia kapipita rekanu san sa giangkanan a Sitio Liong sa Kaigan, pangenin ta kanu Allahu Ta'ala, batanud mapipia sanan, mapia kabanguranian san a, katawan ku a matenggau san ka giangkanan na Iranun area, na matenggau anan a area. Salam Ustaz, aden a tau, endu i kinapasad u ulan-ulan u Ramadan, na nia ku nasipatan na pembalingan kanu parangai nin. Uai, mamba man, tu ba i bitiala ku ba tu, ha? Aden kanu manga tau i manga maya ba. Na insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sumpatan tanu bu i nia ba topic tanu, mapia, ha? Salam san kani Nuraida Udasan. Kagina ka maitu na batian tanu bu. Salam, mapia mapita salkitanu, pakikineg kami sa maya, ganat kani Musa Tahir of Lugay-Lugay, shukran. Masya Allah, Musa Tahir, mapia mapita salkanu, mapia kapakikineg. Balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dunia sampai sa gai a mauli. Salam Ustaz, salam manga Ustaz. Shukran a benal ka nakambalingan ka den san, insya Allah. Matulayun i namba, shukran, si Bai Marina Iniasa. San i tau, uai, mapia mapita san, Bai Marina Sandigan, AKA Lady White, kani Datu Alex Piraring, enggu si Abdurrahim anan, mapia mapita salkanu, uai. Pangenin ta kanu Allahu Ta'ala na mawa den i nia ka endu tanu makanda'wa, kasumpatan tanu su kapangenggat tanu, kapenda'wa tanu kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina nia ba katawan tanu a mapia a, ped kanu manga pia a galbek na kanda'wa, kagina apia su manga gemanat kanu Adam, langun nu manga nabi, manga rasul u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nia nan pinggalbek na kanda'wa, na minggalbek na kinanda'wa. Miguyag ambu silan. Ugaid na da nian lipatani su kanda'wa, kapangenggat kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su pagali nami, si Lady Pink, mapia mapita, salam. Ustaz, pwede matawag si Lady Pink? Uai, pwede, kapakai. Ugaid na amaika, ka batian ku muna i text a nia ka apia aden pakabagu a text na asal na batian ku i nangauna nian. Ampun ka bu, paluden pen ku sekanu, insya Allah, ka aden pon a sama a uras tanu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batian tanu pan. Salam, shukran ya Allah ka nakineg ami den manem su tagapadanu, manga ustaz nami sa kawang-kawangan a manga matulanged a manga ustaz nami, insya Allah. Masya Allah, shukran. Saki na simulang nalaman ko na nagkasakit ka na, saki na simulang nagkasakit ka na palagi kitang dinadalangin kay Allah na sana'y sandali lang 'yan mawala sa sakit mo dahil mga pagsubok lang 'yan sa 'yo, Ustaz. Uai, alhamdulillah. Uai, lahat ito ay pagsubok sa atin. Aden kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, may binanggit ang ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, "Idha ahabballahu abdan ibtalahu." Kung gusto daw, kung kalulugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kaniyang tagapagsunod, tayong mga tao, kapag kinalulugdan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay bigyan niya tayo ng pagsubok. Susubukin niya tayo. Batalun tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su manga pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukran sa kinandua nu, balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. A di di ambu su dua nu na masampai nu bu mambu san salkanu i mangapia kanu bun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam, mapia mapita salkitanu. Salam, Ustaz, mapia topic nan. From Saida, masya Allah. Ustaz, mapia. Salam, mapia mapita salkanu langun, pakikineg kami. Uai, mapia mapita salkanu. San sa Lugay-Lugay, mapia kapakikineg salkanu. Su manga taga pedasanan. Pangenin ta kanu Allahu Ta'ala rizkian kanu sa rizki a kuana makambalaguna salkanu sa dunia sampai sa akhirat. Uai, madakel. Salam Ustaz, alhamdulillah ka nakineg ami su suara nengka Ustaz, na pakikineg ku bun si Ate. Salam Ustaz. Uai, uai, na nia ba i kagina antu. Uai, lilang-lilang ka pan si Bai Marina, Bai Not, Kagi Norma, Sagira Ibay, Tayambay, Pretty Boy, Salma, salam na ganat ki Nuraida Udasan. Uai, nalipatanan ku sa mambu, ampun, ampun bu. Si Tayanday san sa Awang an, san sa Majilko na tampal, san sa Tenorio tampal, si Tayanday Mamuggat, enggu su kaka nami, si Abu Shahma Mamuggat, mapia mapita salkanu san, ka umengka mauget ta di paka-on board, na aden antu aden kalipatanan nu nan, ampun, ampun bu an, si Bai Irene Mastura, mapia mapita salkanu, langun kanu den a pakikineg, mapia mapita salkanu langun. Kagina ka maitu, na nia su pedtawag a pagali tanu, paukiten tanu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hello. Hello. Oh, nginan, assalamu alaikum. Waalaikumsalam, Ustaz. Samaya na niya ako sa Marcel ko. Andaw ka tampal? Niya ako sa Majilko. Nakatilagay ako den siya. Sa Majilko? Uway, ka tahadian ni babo nami a mana si Haji Abay, Kagi Norma, nakan, na tahadian nin saguna siya sa Majilko. Panugangan ni Datu Harun. Na bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Papasabutan ku sa kanu manga pakat ku. Inday pagjug bagateng kanu tahajian ni babo ku siya sa Majilko. Na alhamdulillah, samaya na daga-daga kanu den ka nakauma den su keter. Dawit, bagaten, na insya Allah na malu kanu den daga-daga. Enggu salka Ustaz, taman kani Ustaz Makakua. Na kinakailangan ku i makadalpa kanu sa saguna ba niya kutika a barakat. Uway na, ka Jabu-Tabu, insya Allah mapasad i niya. Uway na, meter mbau saja, gantawag aku bu, ka niya aku den samaya sa bangawan na getan ya, bangangata ku kanu langun gali nami kasala-sala nin na sumaka ku a bagateng kanu tahajian ni babu ku. Mana si Haji Abay Norma, nakan. A siya bu den taman, wa lalik, wassalamu alaikum. Niya si Lady Pink of Mother Kabuntalan. Sukran bun, Ustaz, ah. Uway na, afwan, sukran bun a pangita. Sige. Uway na, sige, sige. Pasurgan nu Allahu Taala si babu nengka tu, ah. Uway, panugangan ni Datu Harun Bandila i niya ba, endu niya nin kaluma na bapa ku a pulis mana si Bobby nakan. Uway na, sukran. Uway na, maitu den, siya bu den taman, wa lalik, wassalamu alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sige, sige. Uway. Uway na, manga Bangsamoro, tu ba su pagari tanu, si Lady Pink of Kabuntalan, ugayd na siya sa Majilko, sekanin i Vice President nu manga babay siya sa kanu matabanga, na. Uway, balasan nu Allahu Taala, pangni ta pasurgan nu Allahu Taala si babu nin antu a minindud kanu Allah Subhanahu wa Taala. Uway ni. Hello. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Na, papanalus ka? Mapia bun san? Tetambi aku bun, Ustaz, samaya. Na, sige, sige, sige. Sa makapakog ka tig yan katu. Uway na, sige. Ka u kita masuk ana, yan ka u kapiana, nu ka u mapiana, amaingka timpu na Ramadan. Amaingka kena timpu na Ramadan, na dili papatanan i karman. Dika natan ka sema, mapia a gebuku. Na, aden antu na nduka u kadsambayang na timpu na Ramadan. Amaingka kena timpu na Ramadan, na dili patanan ka su simban kadem kanu Allahu Taala. Kagina su Ustadz, yang tumuli Ustadz? Na, amaingka mananawag den su Allahu Taala. Na, aden antu, amaingka pananawag su Allahu Taala, tig'in manga, mananawag su Allahu Taala, tig'in sabeton, tig'in ama ana, mana bunta, tig'in a gumbut. Na payu na rimu nari minar rahma. Fa haula'i allazi yataharuna bis sala. Manga taw anan tig'in ama ana bunta, gumbut. Na namba tig'in su manga taw a timpu a lu pan silan sa dunia, na initalipenda nilan su sambayang. Katu, ti mambu namba niya ikaduwa. Na amaingka mananawag man su Allahu Taala, na tig'in manga taw tig'in a mana buntal a ubal, na payu na rimu nari minar rahma, fa haula'i allazi kutat. Mananawag su Allahu Taala, tig'in manga taw na buntal a ubal. Na namba tig'in su manga taw a timpu na lu pan silan sa dunia, na mategel abu na i kapamelibak'in sa lek na mapia. Manga pagali ku sia kanu agama Islam, na niya ba kalibak tu niya ba, na sabutan tanu pia-pia. Ka 40 a simba ta na di pagampunun nu Allahu Taala. Ugen dili, ugaid na mas mapas masakit i pelibaken katu ka amaingka dili anu muli kadem makapangani ta ampun kanu binataden, na mas masela pan a problema i leka kanu kauli nengka sa hadapan sa kani nu Allahu Taala. Ikatelu, na amaingka mananawag den su manga Allahu Taala. Tig'in su manga taw tig'in, bangutar belayat tig'in sa dana. Sabi abu kun pamegkadanan. Na, kanu kapangutar'in sa dana tig'in belayat, na pedtutungan su mata nin, endu pagetegun su pakegkan'in kanu utaw a pegawa-gawa. Na, payu na rimu nari minar rahma, fa haula'i allazi wa uququ walidain. Mananawag den su Allahu Taala sa namba, Bangsamoro Muslim, ka tig'in manga taw anan a bangutar belayat sa dana, endu pedtutungan su mata nilan, na pagetegun su pakegkan'in kanu putaw a pegawa-gawa, na namba tig'in su manga wata a timpu a lu pan silan sa dunia, na subla i kinaatu nilan kanu dua a lukes'ilan. Kagina ka maitu, Bangsamoro Muslim, na naubay i laki a makatambi kanu bitiala ni Ustadz anan a pinakamapia, na namba i kapedtukutan na sekanin, na niya ba Ustadz anan kinapakanakineg tanu, na tanu sekanin kanu kanin na kapianan a bitiala sia kanu ula-ula nu biti kanu agama tanu agama Islam, endu su hadis su Rasul sallallahu alaihi wasallam, kagina ka maitu. Syakurun tamanan, wa aqulu qawli wa syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uway, na samaya na manga Bangsamoro, nauma su oras sa kapagatau nami, dalem ka maitu na pedsukur-sukur a engkus kanu langun-langun kanu den nakikineg, na di kami samaya makatalima sa kuana. Aden a pedtawag, na manga tagapeda na ampun bu, ka nauma samaya su oras, midsimpit, aden niya bu na timix, na balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dakel sa kanu makapangagi, na bali sia ba sa kanu pangagi na. Balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangani ka kanu Allah Ta'ala, na gatau ka, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu ba, bapa, umanan tanu insha Allah sa mauma niya a padian, kagina nauma su oras, su ingala nu station manager ami, enggu su program director, su head news, enggu su news writer ami, su langun nu sponsor ami kanu niya Manuliman Tanu Bangsamoro, mana si Attorney Omar Yasser Sema, enggu si Attorney Lanang Ali Junior, enggu si Brother Muhammad Haidar Midtimbang, endu su Arab Lechon Manok and Pato, sukran, sukran, balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makapagetau aku, niya bun su pagali nu, pangintabun sa bitias sa lekanu, su langun a galbek na itagu sa kasasangan, niya bun su pagali nu, sinasasangan, atrukukum fi ri'ayatillahi wa himayatihi. Sukran, walhamdulillah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.